Кольӧм шоччисян луннэзӧ Кудымкарын чулалісӧ мини-футбол сьӧрті вермасьӧммез. Ны сьӧрын синйис и миян съёмочнӧй группа. Мини-футбол сьӧрті квартет чемпионат вылын орсісӧ 10 команда. Кыкыс вӧлісӧ Перемись да Зюкайкаись, мӧдіккес Кудымкарись. Спортсменнэс пессисӧ Гагарин нима переходящӧй кубок понда. Кубок переходящий, традиционный. Вот два сезона, два кубка выигрывала команда «Байрам», два кубка «Предприниматель» и один раз команда «Смена». Вот сейчас шестой раз разыгрывается этот турнир. Бӧрья кадӧ главнӧй приз видзӧ «Предприниматель» нима команда. Игорь Лапин орсӧ футболӧн учӧтсянь. Нельки вешйис-котрасис карлӧн сборнӧй командаын. Сылӧн дзар сьӧрті, футбол — спортлӧн медактивнӧй вид, и орсны сійӧн колӧ быд том мортлӧ. Талун сылӧн ёрттэс керӧны быдӧс, медбы кубок кольччис нылӧн командаын. Мы сделаем все для того, чтобы он остался у нас, потому что мы, во-первых, готовились к этому кубку Гагарина. Во-вторых, команды, которые сейчас участвуют, они уровень такой же, как и у нас. Здесь нету слабых, здесь нету сильных, все одинаковые. Турнир мунӧ куим лун. Командаын мини-футболӧн орсӧны нёль морт да вратарь. 20 минутаӧн спортсменнэз орсӧны кык раунд. Командалӧн медыджыт мог — сюйыштны соперниккезлӧн воротаэзӧ кыдз можно унажык гол. Тренировки по-разному, три-четыре тренировки в неделю. Дополнительно ребята еще занимаются в тренажерном зале, готовятся сами для себя еще. Кыдз баитӧны турнирлӧн участниккез, мини-футбол — непредсказуемӧй орсӧм. Тӧдны одзжык, кин судзӧтас победа, сьӧкыт. Итог сьӧрті плей-оффӧ шедісӧ нёль команда. Ны коласын и карись «Предпринимателлез». А победа донзис ӧтіклӧ. Сійӧн лоис Кудымкарись «Байрам» нима команда. Но а Игорь Лапин аслас ёрттэскӧт эта вылын оз чапкы тренировкаэз. Вились лоны лидеррезӧн нія надейтчӧны локтан год вылын ни. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».